Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni program ding ahihleh hiai ka kianga naupang mel hoihtak mai na mu leh amah kha Celina Vanlallawmpuii ahi a. Amah kha a chituamna mahmah om a, aman kha a taksa hoihtaka sawizoi thei banah i chia, flexible taka, a taksa tumain leng Tribals Got Talent line ah, a lamna khenkhat na na mu ngei di ua. Hichituk a lam siam i Lamka om ahihmanin a, banah a taksa sawizoi a, kikhep thei ahi i chi hiam a nung lam a i chia del khong a leh hoihtaka kikhep theih manin a, tunin amah toh bangchibang a hiaite ana hih thei a chihte theih uthuai manin a houlimna saulou in a i neihpih di. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin a, na tungah ka kipak ua Celina. A masapen in a na nu na pate koi a teng chih non gen thei diam? Ka nu te ka pa te chu Muia vengah kan cheng a. Ka nu chu Mizoram ah hian a cheng a, ka pa chu Manipur ah a cheng a. Oh, a min uh non gen thei diam? Ka nu hming chu Khawpuimawi a ni a, ka pa hming chu Zasana a ni. Oh, nang la school koi a na kai a leh? Dawn School ah ka kal. Dawn School ah maw? Class bangzah hita? Class 3. Class 3 hita maw? A chih leh nang kha lam khong siam a siam chin a maw, nang koi a na zil a? Inn ah. Inn ah na zil maw? Nang chauh a i chia na zil maw? Bangchi dan a? Ti ka pa ten TV, eng Jio Fiber min lei sak a, net ka connect a, chuan TV ah ka en a. Oh, TV a mi lam dan na en maw? Nang kha i chia, na taksa kha maw, a lam chauh leh hilou a i chia, kithazaw a om thei chin a maw? Huai kha, bangchi dan a na hih thei a leh huaite khong? Chu pawh chu TV ah ka en a nia. TV a mi hih dan maw? Kua hih dan khong na en kha zel leh TV? Sofie Dossi, Anna McNulty. Oh, Sofie Dossi. Oh, amah siam a siam hia? A chih leh maw, nang zan lam i chi hiam tunai chin a Tribals Got Talent ah maw? Huai na tel kha bangchi na sa leh? Nuam. sa maw? A chih leh maw, nang kha siam a siam hi chin a maw, maban ah leh saupi tung thei di dan in a ken leh kon mu a maw? I chia lam toh zel na sawm hia leh? Oh, tum. Tum zel maw? School khong a la, hichin a na perform kha sek hia? Ai, perform chu ka nei ngai lo. Oh, koi Tribals Got Talent chauh maw na perform khak na? A chih leh maw nang tuna, maban ah competition khong om leh na tel sawm diam leh? Tum tho. Tum tho ding maw? Hoih lou tel. Hiai hi chia, na lam chiang khong in a, bang a nang, na i chia na nung lam khong i chia na del chia maw? A na hia, na taksa khong a na hia? Ai. Na lo ve. Kuamah hon hilh lou, na pate khong leh i chia na len khol lou hia? Na len lou, nang leh nang a na hih theih maw? Oh. Oh, na siam ngei e. A chih leh, hiai dance school chih khong om ta hia maw Lamka? Huaite ah na tel ut hia? Nang tel sawm, tel ut tho? Ka tel chak. Tel chak tho maw? Mi nang dan a hih thei, midang khenkhat na muh kha om hia leh? Kuate khong? Kan chhungte a nia. Lalrinawmi a nia a hming chu. Chumi chu a thiam lutuk a. Kei ai pawn a thiam zawk. Oh, aman hon hilh kha lou hia? Oh, min hrilh ngai lo. Min hrilh ngai lo. Oh, bangziak hita nang khong hon hilh in chi lou maw? Nang kha na lam bang leh muh uthuai maw? Na perform na khenkhat bang leh muh uthuai in chin maw? Huaite khong den chia non lak thei diam? Lak thei di maw? Tulai school kha kikai lou maw leh? Nou na khawl uh hia? Oh, kan chawl. School kai lou hun sung na bang na hih zel leh? Lam lam maw leh? Lam lam zel. School kai nawn pah na ut ta hia? Ut tho. Oh. School kha maw? Bang a nang ngaihdan in a, tua school kai lou sung un a na laisimna lam hon effect ban hi na thei a? Sa tho hia? Exam leh chin na pass hia? Oh, pass. Online exam nei zel maw leh? Nei lo. Nei lou. Nei lou maw? Hoih mahmah. Entute bangin leng hon mu ut diu maw, nang lam kha, nang kha lam siam lou hi chih na maw, music tel lou in a, i chih na, na move khenkhat non lak thei diam? Maban ah na aim in life bang a leh? Doctor. Doctor hi di maw. Bang ziak a doctor ut e? Chuan chu ka nute an damloh hunah pawh ka enkawl thei dawn a. Ai, poimoh a, hoih lou tel. Huaichia, nong lohching ngei leh, kon deihsak a, a lamna mu ut ngei dia gintak ziakin a tun a, i Celina kha, i lamsak dia, mun hoih zaw i zong zual dia, huai a hoihtakin a lamsak ni aw leh, en nawn ni leh, a lamna. Huai leh nang na va lam diam leh, mun khat ah nong lam diam? Hiai mun kha neu deuh maithei maw, a mun hoih zaw khat i va zong aw leh. Ok. Tua kha hiai a, i naupang Celina in a flexible mahmah hih dan kha hon langsak di. Ok. Hong lam aw leh. Ai. Wow. A na hia? Na lou maw? Oh. Ei, na siam lou tel. Nang kha i chia, dena, i chia na lu na la ka maw. Nang na sa lou maw, i chia na kilep a. Na lou maw? Oh. As nang kha very flexible maw. Huai chiang a, hon zilsak om lou i vui maw, hai kha. Tuman zirtir lo. Ka lawm e. Ei, lawm lutuk maw? Oh. Kei pawh ka lawm lutuk. Unaunu hiai a, naupang Celina kha, a zilsaktu omlou a, hichibang a lam thei ahihmanin a, hiai kha, a chituamna mahmah bik ahi nawn a, khenkhat bel, mi kua hiam in a, a zilsak, himahleh amah kha, amah leh amah, hiai bang a kizil siam tak a, hong perform thei, mipi ma leng perform ta ahihmanin a, hiai maban a saupi hong pai tou kha, i deihsakna sangpen i khak a, huan a, amah kha chiklai peuh a, a lam mu ut dia dia kha Lamka Talk bang ah leng a lamna om a, huaite ah leng et theih gige dia hi a, huailou in a, a chih bang a maban a doctor bang leng a tup pipen ahihmanin a, hong lohching ngei i deihsak a, tuni i program uh hiai teng hun sak di, kipak e.